Ladakh Through Ages ཅེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཡང་ལན་གཅིག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ལེ། ང་ཏའི་ཨི་ཅེ་ནལ་ལི་ཀ་ངའི་ བུད་མཁན་ནི་དུས་སི་ན་ང་ཏའི་ཤམ་ཕྱོགས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་མི་ཕྱི་མི་རེས་མོལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་ཞལ་ལྟར་བདེ་མོ་རེ་ཉི་ཇ་རང་ངི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། དེ་ནས་དེ་རིང་ཡང་གུ་རུ་ནཱ་ནག་དེ་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་རིང་ཆུ་ཊི་འདུག། ཨི་ཆུ་ཊི་ན་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ ཡང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པའི་ཏྲར་རིག་ཅིག་ཅིག་ཁུར་རེ་མཇལ་ལེན། ཨི་སང་སྔན་མ་ཁག་བདུན་པའི་ན་ངའི་མཇུག་པའི་ཀ་བག་སྟོན་ནི་སྐོར་ཅིག་ཞུས་པིན། རྟིང་ན་ཡང་ཏ་མ་ན་རིང་མེག་ཤ་ཆ་རག་བསམ་སེ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ང་ཕེ་ཏེ་ར་ལ་བོར་བཏངས་པིན། དེ་རིང་ཨི་ཀ་ཞལ་ཏེག་ཅིག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པའི་ཨི་ཁག་བརྒྱད་པའི་ན་ངེད་ཅག་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ལིན་བསམ། དེ་ནས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་ང་ཏང་ཐུར་ལ་ཨ་ཏོ་ར་སང་ཤམ་ཕྱོགས་ལ་བག་མ་ནེ་ན་སྐྱོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཉོ་པ་ཁྲིད་དེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ང་དེ་ཡུལ་ལི་མིང་པོ་མི་ཞུ། ཡང་ཁོང་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད། ཡུལ་ལི་མིང་པོ་ཞུ་ན་ག་ཡུལ་ལ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་འོན་བག་མ་ནེ་ན་སྐྱོད་ཅན་བིན། དེ་ཡུལ་ལི་ན་སྔན་ལ་གྲབས་སྤྲོས་ཆ་ནོག་པ། ད་ང་ཏ་བག་སྟོན་ན་ཧ་ལ་བོ་མེ་ཁང་པ་ལ་ཟི་མི་ནང་དེ་ན་ཧེན་དུང་མ་ན་དེ་ན་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཁོང་ཚང་ལ་མོལ་ཀྱག་བ། འོ་ནི་ཨི་ཧེ་མིས་པ་འོ་ནི་མ་སྤེ་ར་བཏང་ཆ་ལ་ཇག་ཅན་ནང་མ་ན་མ་ཧ་ཟིབ་ཇ་བབ་ཡོང་ཅན་མ་ན་མ་ན་ཁྲེལ་ལ་ནོག། དེ་ནས་མ་ན་ཁོ་རང་ཤེས་མ་ཤུ་བ་ཀྱང་ཁོང་ཌའི་ལོག་ཐང་ལོག་མ་ན་ཧ་ལ། དེ་ཕི་ཡ་ཙ་བིག་གི་ཆ་ཆོལ་མ་ཟེར་བ། ཧུ་ཤར་ཅོ་སེ་དམ་པོ་ཅོ་སེ་སྤེ་ར་ཏོང་། དེ་མེད་ན་ཁོང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོང་མ་ན་ཁོང་ཧེ་མིས་པ་འོན་མ་ན་སྐོར་རེ་བཏང་ཆ་ལ་མ་རུ་ཙོག་ཕོང་ཅན་དེ་རེ་དེ་རེ་ཨ་རེ་ཧེ་ཟེར་རེ་ཕྲུ་གུ་རེ་ཡ་སླབ་བྱང་བཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག་མོ་ཉེ་རང་ལེ། ཡོད་པ་སང་ན་ད་ཅི་ནང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་ཉོ་པ་ཁྲིད་དེ་སླེབ། ད་ང་སྔན་མེ་ན་ཞུ་མཁན་ནང་ཡིན་ལ། དེ་ས་ན་དག་སེ་ཙོག་ལ་མོ་ཊོར་འཁོར་ལེ་ན་སོང་སྟངས་ཆ་དུ་ཡོད་མེད་ཀྱག། མ་ན་ཡུལ་ན་ཡུལ་ག་ལེ་ཤིབ་སི་ག་སྐྱོ་ཡ་ནོ་ང་ད་ཧ་ལ། ཡོད་པ་སང་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་སླེབ། བག་སྟོན་ཅིག་ཡིན་པིན་ན་བསམ་ཆས་མ་གྲངས་མེད་མཁན་ནི་སྤེ་ར་བཏང་། དེ་ན་ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ད་མེ་མེ་ད་ནམ་བཟང་དེ་ས་ན་ང་ཏ་དཀར་པེ་ཀ་དམར་པོ་བརྩེགས་སེ་ཟེར་རེ་ཟབ་ཙ་ན་སྐྱིད་སྡུག་སྐྱིད་ཁ་མང་ཁྱ་སྐྱིད་གུན་ལ་ཡོག་པོ་ལ་ཁྱེད་ན་སྣམ་བུའི་གོས་དམར་པོ་དེ་ལྟག་པེ་ཀ་སྣམ་བུའི་གོས་དཀར་པོ། དཀར་དམར་བརྩེགས་སེ་ཟེར་རེ་ཡོ་མ་ན་བདེ་མོ་ཐེ་ཡ་ནོག་ང་ཅན་ཐེ་ཡ་ནོག་ཧ་ལ། དཀར་དམར་བརྩེགས་སེ་དེ་ནས་གོས་ཆེན་ནི་གོན་ད་བསྣམས་སེ། ཁོ་ཡོང་དགོས་བག་སྟོན་ལ་ཟབ་སེ་མེ་མེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཉོ་པ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ག་ཡུལ་པི་ན་བག་མ་ཁྱོང་ཆ་ན་བིན་དེ་ཁང་པ་སླེབ། མ་ལབ་བོ་མེ་ཁང་པ་སྒོ་ལུ་བུ་ལུ་ཅི་ཚང་མ་བཏང་སེ་ནང་ཁུ་བ་སྐྱེན་ནེ་དེ་ནས་ཅབ་ནང་ང་སླེབ་སེ་ད་ཧེ་མིས་པ་ཚང་མ་གྲལ་ལ་ཁྲིག་ཅབ་བཞུགས་པ་སང་ན་མེ་མེ་ཁོ་སྐུར་ན་སྐྱོད་ཡོད་མཁན་ལ་ལོ་རྒད་པོ་ཕྱི་མི་ཡིན་མཁན་ལ་ས་སང་གོ་ཁུ་རི་ཀ་གྲལ་མགོ་ཁོ་ར་མེ་མེ་ཡོད་ཀྱག། ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ད་དེ་ཀ་ཞུ་མཁན་ཅིག་ཅིག་ཅིག་བོར་ཡོད་ཀྱག་པ། དོན་སྐྱོགས་སང་མཁན་ཅིག། སྔན་མེ་དུས་ན་ངེད་ཤང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཡོད་དོ། ང་ཏང་སྐྱེམས་དོན་ཆ་སི་དོན་སྐྱོགས་པོ་དངུལ་ལི་དོན་སྐྱོགས་མེད་ཁ་མེད་རང་ཡིན། སྣམ་བག་ཁུ་རེ་སྐྱོད་ད་ནོག། ཚང་མ་ལྷ་ལ་དེ་གྲ་སྒྲིག་ཁེ་ན་ང་ཏང་གར་ནང་སྐུ་མགྲོན་པ་ལྷེ་བེ་དེ་ནང་བོ་ལ་སྐྱེམས་དོན་ཆ་སི་གི་ལཱས་ནང་འདི་ཟུག་གི་གྲ་སྒྲིག་ཆུ་ཆ་སི་མ་ན་ཅང་ཨ་ཟུག་མེད་ཀྱག། སྐྱེམས་དོན་ཆ་སི་ཕི་ཡ་མེད་ཁ་མེད་དངུལ་ལི་དོན་སྐྱོགས་མ་ན་ཚང་མེ་སྣམ་བག་རེ་རེ་བསྣམས་སྐྱོད་ད་ནོག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ད་འོ་དེ་ནས་ཁྲུས་ཇ་བན་ཅིག་ཁྱོག་ཐོང་ཅིག་ད་པི་ཧུར་བ་རིག་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་ཞུ་བ་ལ་ཆབ་སྐྱམ་ཁུ་རེ་ཆབ་མེ་མེ་རེ་མདུན་ལ་སླེབས་པ་ས་དོན་སྐྱོགས་སང་ཆ་ད་གོ་མ་ཆབ་དམ་ཁུ་ཆབ་སེ་ག་བཞུགས་སེ་ན་ཡིན་ཀྱག་ཧེ་མིས་པ་ས་དང་པ་ཅིག་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ ཉི་མ་ཟ་ཞིག་འགྲུལ་དགོས་པ་སང་ན་ནམ་བཟང་ཐུག་མོ་བསྣམས་ཡོད་པ་སང་ན་ཚ་པིག་སྐུ་ཚ་དང་སྐྱོད་ཀྱག། རྔུལ་ཆུམ་སྐྱོད་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་ན་དེ་ནོ་དེ་ཞུ་མཁན་པོ་ཅབ་མདུན་ལ་སླེབས་སེ་ནང་ཡ་མེ་མེ་ལེ་དོན་སྐྱོགས་ས་ལེ་ཟེར་པ་སང་ན། མེ་མེ་ཅོག་ཟེར་པ། ཏི་བི་ཤོ་ཕུད་དེ་ནང་ཅོག་ཙེ་ཀ་བོར་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། བོར་པ་སང་ན་ཁོ་ཆུ་ཏི་ཅན་ནི་ནོག་སྔན་ལ། ཕེད་པོ་ང་ཙོགས་ལ་རང་བཞིན་ནི་བྲག་སེ་བོ་ར་མ་ལོག་པ་དེ་ཙ་ན་རྒྱབ་པ་ཆུ་ཏི། དེ་ནི་པད་ཧྲ་ལོབ་ལོབ་དཀར་པོ་དཀར་གཙང་ཡོད་ཀྱག་མ་ན་ཁོ་རྒད་པེ་མི་མགོ་ཁར་དཀར་པོ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཅབ་ཏི་བི་ཕུད་པ་སང་ན་ཕྲུ་གུ་ལ་མེ་མེ་མགོ་དང་མེ་མེ་ཧྲ་དཀར་པོ་ན་དེ་ཚང་མ་མཐོང་སེ་ན་ཅི་ཟེར་དགོས་ཉེ་རང་ལེ། ཡ་ཨ་ཕོ་ཡ། གདོང་སྐྱོགས་ས་ལེ། ཨ་ཕོ་གདོང་སྐྱོགས་ས་ལེ། མ་ར་ཧྲ་གར་ཅིག་མང་པེག་བིང་སོག། སྐྱ་གར་པོ་གར་བིང་བིང་རེ་ཨ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། གར་བིང་ཟེར་རེ་མ་ན་མེ་མེ་རེ། ཙུ་ན་ཟེར་མཁན་ཅོ་སེ་ནོག་ད་གྲར་བཏང་མཁན་ཅོ་སེ་ནི། མེ་མེ་ལ་ཨེག་དམ་ཨ་ཟུག་སྐྱོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། བློ་བཟང་ཉི་མ། གདོང་སྐྱོགས་པོ་སྣ་བག་པེ་ཡང་ཕིང་སེ། ལག་པེ་ཞིག་ན་ཕི་ཐེར་ལ་ཅབ་ཁུ་རེ་ནང་། ཅི་བུག་ལ་ཚའོ། མེ་མེ་ཁོ་རེ། ཅི་བུག། ཏི་ཧྲ་གར་པོ་ཏི་སེ་མེ་ན་ཁྱེད་རང་ཚའོ། ང་ཆལ་ཆོལ་རག་རོག། པེ་ནེ་མི་རི་ཅ་ཅང་མི་འདོད་ཅ་ཆལ་ཆོལ་གུ་རེ། དག་ས་ཧི་མི་ན་ཡོང་ཙ་ན་ཨའི་ཀུ་ངུའི་ལར་རྩེ་ན་བིང་བ་ལ་མེ་མེ་ཀོར་ཀོ་ཧྲ་གར་པོ་ཡང་གར་བིང་ཆེན་ཟེར་ལག་ལོ་ཉེ་རང་། དོན་དག་པོ་ཁྱེད་ན་ཅི་ཟེར་ཁྱེད་རང་ཧྲ་གར་པོ་གར་བིང་བིང་ཟེར་ན། ཧྲ་གར་པོ་ལོ་ཡི་ཁོ་ཚིག་ཤིག་གར་ག་ཟིན་བིང་ཡ་ལོག་པ། ཏེ་བོ་ལ་ཁྱེད་ན་ངས་ཁྱེད་རང་ང་ཆལ་ཆོལ་རག་རོག་པེ་ནེ་མི་རི་ཅ་ཅང་མི་འདོད་ཅ་སོང་སེ། དག་ས་རང་ཨ་ན་ཡོང་ཙ་ན་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་ཡོང་ཙ་ན་ཁལ་སི་ཡ། ཀུ་ངུའི་ལར་རྩེ་ན་ཧྲ་གར་པོ་བིང་བ་ལ་མེ་མེ་སྐོར་སྐོར་རང་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། དོན་དག་པོ་ཁྱེད་ན་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཆ་ལ་ཆོ་ལེ། ཁྱི་རི་སྤེ་ར་མ་ན་མི་འདུག་ཏེ་མ་ན་ཁྱེད་རང་མ་ན་མ་ཆལ་ཆོལ་མ་ན་པེ་ནེ་མི་རི་ཅ་སེ་མི་འདུག་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཁོ་ཤང་ཏི་ཅས་པོ་ཁོ་རང་ཏི་བ་ཏང་ཅས་པོ་ཁོ་རང་ཁྱེད་རང་ཆལ་ཆོལ་པེ་ནེ་མི་རི་ཅ་ཅང་མི་འདོད་ཅ་འདུག་མོལ་ནོག། ཏེ་སྤ་ས་ན་ཡ་ཟེར་ན་མི་འདྲག་ད། ཟམ་པ་བཏང་སེ་དམ་པོ་ཅོ་སེ་ཟེར་ཟེར་རེ། ཀྱང་ཟེར་ན་ཕུས་ད་ཁྱེད་རང་ཟམ་ས་ད་ཏིག་ཟམ་ས་ཨ་ཕོས། ཟེར་རེ་ཏེ་ཞུ་ཀ་ནོ་ཕི་ལོག་ཅེ་ཁྱེད་རེ་ཏེ་ངོ་ཅེ་ཏུས་ག་ཡང་མང་པོ་མ་ན་མང་པོ་སྐར་འདུག་ཟེར་ཡང་ལོ་ཁྱེད་རང་མ་ན་མར་ཀྱང་ཟེར་ན་མ་ན་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཅང་མི་འདོད་ཅ་སེ་སྤེ་ར་བཏང་ཏེ་ཡང་ས་ད་ཨ་ཕོ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ཟམ་ས་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ནི། འོ་ཙོགས་སི་མེ་མེ་མ་ན་ཡང་ཞལ་ཐ་མ་དམ་ཅན་མ་ཅན་ཡོད་ཀྱང་ཡིན་ན་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད། བག་སྟོན་ནི་སྤེ་ར་བིང་བ་ཡང་ང་ཨི་ཀ་ཡང་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་པེ་ཡང་སྤེ་ར་ཅིག་ཅིག་ཏུ་ན་རེད་ནང་ཞོར་ལ་ངེ་ཆ་ན་ཞུས་ཏེ་ཡང་། ཡང་བག་སྟོན་ལ་ངེ་རང་ནི་བག་མ་ནེ་ན་སྐྱོད་ཀྱང་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན། ཏེ་ཡ་ཏིང་མོ་སྒང་ཅིག་ཨིན་ཐིག་ཡོད་མ་ན་ཡ་ཏེ་ཡ་ཨིན་ན་ཏེ་ཡ་ཟེར་ཐིག་སོང་ད། སོང་པ་སང་ན་ངེ་རང་ལེ་ད་དེ་ཙམ་དག་ས་ང་སང་ལ་ཞུ་ཀ་ནང་བཞིན་ལ་ཆིབས་ཁྲིད་དེ་ཁེལ་ནོག་པ་ལ་ཉོ་པ་ཚང་མ་ཉོ་པའི་ཞབས་ཕྱི་ཉོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཞབས་ཕྱི་ཡོང་། ཨ་ཞང་ཡི་ཞབས་ཕྱི་ཨ་བའི་ཞབས་ཕྱི་ཉོ་པའི་ཞབས་ཕྱི། དེ་ནས་ཆབ་ཧི་མི་ཤུག་པ་འདི་ཏེ་ཡ་སླེབས་སེ་ད་སྒོ་ལུ་པུ་ལུ་བཏང་སེ་ནང་ང་ཆབ་སྐྱེ་ནས་ནང་ཉོ་པའི་ཞབས་ཕྱི་ཚང་མ་ཡ་འུ་པ་ད་སྐྱོ་ཅིག་རྟ་སྔོན་ལ་ཕུག་མེ་བཏང་བར་རྒྱལ་ང་ཏང་ཟེར་ནི། རྟ་ཚང་མ་ལ་ཕུག་མ་བཏང་ཅ་ལ་ཕུག་རག་ལ་སོང་པ་སང་ན་སྦྱིན་བདག་པས། ཕུག་རག་སྤིན་ན་ལུག་ཅིག་བཀག་སེ་ཡོད་ཀྱང་ཡིན་ན་ལེ། ཡོད་པ་སང་ན། ཅིག་ཅིག་པོ་སྔོན་ལ་ཕུག་རག་ལ་ཆ་ས་ཀ་ཙེ་པེ་ཁུ་རེ་སོང་ད་ཕུག་མ་ཁྱོང་བ་ལ། ཅིག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ནང་འོ་ལ་ཕུག་རག་ལ་སླེབས་ཚར་ཀྱག་ཅིག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་སྒོ་འཁོར་བ་ཡོད་ཀྱག་སྒོ་འཁོར་བ་ལ་མི་ལ་ཕྲུ་གུ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ཧང་སྤ་སེན་མི་ན་ཕྲུ་གུ་ཏ་པ་ཏོ་བའི་མི་ལ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཕྲུ་གུ། ཡོད་པ་སང་ད་སྐུ་ད་ཅང་ལེ་རེས་པ། དཀར་ཆེ་ལ་ཚ་བོ། ཏི་རྟ་སྔོན་ལ་ཕུག་མེ་ཁྱུང་མ་ཆད་པ་ཡང་ཆོ་ཕུག་རག་པོ་རྒྱ་ཡིན་མེད་ན་རེས་པ་ཡིན་ལེ་རྒྱ་ཡིན་ལེ་རྒྱ་ཡིན་ལེ་རྒྱ་ནི་ལ་སྐྱོ་རེ་ཟེར་ནི་ཕྲུ་གུ་ནང་ད་ཧི་མིས་པ། ཕི་ལོག་ལ་ཡོང་ཀ་ནི་མི་ཡང་ཚ་པི་ང་ད། ལྟ་ལོག་པ་ཧ་ལ་སུ་ལོང་ག་ནོ། ཏེ་ཕུག་རག་སི་སྒོ་འཁོར་པོ་ལ་ཡོང་སེ་ལྟ་སྤ་ས་ན་ཕུག་རག་སི་ནང་སྤེ་ལུག་ཅིག་ཡོད་པ། ཅི་ཅོ་ལེ་ཏ་ཁྱོང་ཟེར་པ་ལེ་ཟེར་ཀ་ལོག་ཨ་ནང་ཁུ་ཡོད་ཀ་ནོ་ཕུག་རག་སི་ཧའོ་ཟེར་པ། འདི་ན་ནི་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་ལེ་ཟེར་ནག་ལོ་ཉེ་ན་ལེ། ལུག་འདུག་མ་ཟེར་པ་ཀོ་པོང་འདུག་ཟེར་ཀྱག་ལེ། ཀོ་པོང་། ཡེ་ཟེར་ན་ད་རི་ང་ཏང་ཀོ་པོང་སྣང་ངེ་ཟིན་ལོག་པ་ལ་ཅི་ཅིག་ད་རི་ན་བཟོ་ཧྲོག་ཆ་ཅི་ཅིག་བཟོ་ཧྲོག་ཆ། བཟོ་ཧྲོག་ཆ་མེ་ན་ལེ། ཡོད་པ་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་ཟེར་ན་འདི་ཡང་ཁག་ཆ་ཞིག་འདུག་ཟེར་ནོག། དོན་དག་པོ་ལུག་པོ་ས་རེ་ཟ་ཆ་འདུག་ཟེར་ནོག་རྒྱགས་པ་རེ། ལེ་ཟེར་པ་ཧ་ཟེར་པ། འདི་ན་ནི་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་ལེ་ཟེར་པ། ཧེ་ལ་ཧྲོག་ན་ཧེ་ལ་ཟེར་ནག་ལོ་ཉེ་ན་ཨ་མི་ལ་ཅབ་ཧ་གོ་སི་ལོག་ཡུས་ཀ་ཧི་མིས་པ་ལོག་པ། ཧེ་ལ་ཧྲོག་ན་ཧེ་ལ་ཟེར་ནག་ལོ་སུ་ན་ཟེར་རེ། ས་དེ་ཟ་ན་ཟེར་རེ་ཉེ་ན་ལེ། དེ་ཟེར་ནང་ཕུག་མ་ཙེ་པོ་གང་ཁུ་རེ་ནང་ཕི་ལོ་བ་བིང་སེ་སོང་པ་སང་ན་ཨི་ཕྲུ་གུ་ལ་ཅབ་ཚོར་ཀྱག་ཉེ་ན་དེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱི་ཀན་བར་སེ་ཤན་པོ་སྤེ་ར་བཏང་མཁན་པོ། ལའི་འདི་ན་ནི་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་ལེ་ཟེར་པ། ཧེ་ལ་ཟེར་པ་འདུག་དེ་མེད་འདུག་འདི་ཡ་ནི་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་ཁམས་སངས་ཆ་ཞིག་ཟེར་པ། ཧྲོག་ན་ཧེ་ལ་ཟེར་པ་སང་ན། ཕྲུ་གུན་ལ་ཚོར་པ་སང་ན་ཨ་ཧི་མིས་པ་གཉིས་ཀ་དེ་ཟེར་ནང་ཁོ་རང་གཉིས་ཀ་ཅི་ཟེར་ན་ཧ་གོ་སེ་ཕུག་མ་ཁུ་རེ་བིང་སེ་སོང་པ། ཨི་ཕྲུ་གུ་ཚང་ཀ་ཉེ་རང་ལེ་ཚོར་ཀ་འོག་ལེ་ཨི་ན་ཀོ་པོང་འདུག་ཟེར་པ་ད་ཕུག་མེ་ན་ཀོ་པོང་སྦ་སེ་ཡོད་ད་བསམ་ཀྱང་ཉེ་རང་ལེ། མེ་ན་ཁོ་རང་ཕུག་མ་ལྡིང་ལྡིང་ཅོ་སེ་མ་ན་ཕུག་རག་ཕེད་པ་ཕི་ལོ་བ་བིང་སོག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཀོ་པོང་ས་ལེ་ཁ་ན་ཐོབ་ཅ་ནེ་ནི། ཧི་མིས་པ་ནི་ལུག་པོ་ལ་ཀོ་པོང་ཟེར་རེ་ཉེ་རང་མ་ན་ཕྲུ་གུ་ས་ད་ར་ཟེར་ནག་དེ་ཧི་མིས་པ་ཨ་ཞང་ལེ་གོ་ནི། དེ་ཡང་མ་ན་ཀོ་པོང་འདུག་ཟེར་རེ། དེ་ཡང་ཕུག་མེ་ན་སྦ་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཁྱེད་རང་ཀོ་པོང་སྟོང་ཚར་པར་རྒྱལ་ཟེར་པ། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་མ་ན་ཕུག་རག་པ་ཕེད་ཕི་ལོ་བ་བིང་སོག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཀོ་པོང་ས་ལེ་དེ་ན། ད་ཀོ་པོང་ཞུ་ན་ཡང་ང་ད་སུ་སྒྲ་སྙན་ཞུ་བ་ནོག་སུ་པི་ཝང་ཞུ་བ་ནོག་ང་ཅི་ཤམ་གུ་ལ་ཀོ་པོང་ཟེར་ཅན་པ། ང་ད་དེ་བ་ལ་སྣང་ཡིན་ཟིན་ནོག་ཕ་ལ་ཅིག་ཅིག་པ་ད། ཡི་ཟུ་བ་སྲོག་ཆགས་པོ་པི་ཝང་། ང་ད་དགོན་པ་འོ་ནི་དགོན་པ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ན་དགོན་པའི་མེན་སྒོ་སྒོ་ཆེན་མོ་འདུ་ཁང་སྒོ་ཆེན་མོའི་ཡམ་དོ་གཉིས་ས་ལ་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་ཀྱི་ལྷ་བཞུགས་ས་མི་འདུག་བ། དེ་ན་ཁྱེད་ན་དེ་ནས་ལྷ་ཅིག་ཅིག་ཡུལ་འཁོར་སྲུང་། ཡུལ་འཁོར་སྲུང་ཀོ་པོང་པི་ཝང་བསྣམས་སེ། ལྷ་རྒྱལ་ཡུལ་འཁོར་སྲུང་བའི་པི་ཝང་རྒྱུད་སྟོང་ལྡན་པ་བདག་ལ་གནང་རོགས་ཟེར་ནང་རི་རྫོང་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་ཨ་ཟུག་སུ་མ་ད་རེ་མི་ད། འོ་དེ་པི་ཝང་ཅིག་ཅིག་འོ་དེ་རོགས་ལ། ཅིག་ཅིག་ཡང་ཟུ་ལ་ཀྲང་ཀུང་ན་མཉམ་པོ་ཁག་ཆ་ཞིག་ལེ། ང་ད་ཝའི་ལིན་ཙོག་ལ། ཝའི་ལིན་ཙོག་ལ་ཁག་ཆ་ཞིག་འོ་དེ་འོ་ཟེར་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། ལའི་དེ་ན་ནི་ཀོ་པོང་ཞིག་འདུག་པ། ད་ལུག་པོ་ཁག་ཆ་ཟེར་ནོག་དོན་དག་པ་ལེ་ཏུ་ཁག་ཆ་ཀོ་ཀུན་མ་ནོ་རོ་ཟེར་ཆ་ལ་ཉེ་རང་། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཆ་ནས་འོ་ཙོག་སེ་ཡང་སྤེ་རིག་འདུག་ཡ་ལེ་འདི་ན། ཅིག་ཅིག་མོ་ལ་ཟ་འདུག་པ་ཧི་མིས་པའང་ཅིག་ཁོ་རང་མ་ན་རང་བཞིན་ནི་ཡོད་ཟེར་ནོག་བ། ཁོང་ཅོ་ཟེར་ཡིན་ནོག་ཅི་ནོག་མོལ་ཁན་ཅིག་འདི་ན་ཅིག་ཅིག་ཏི་ཡ་ཟ་འདུག་ཧི་མིས་པ་ཁོ་རང་ཆུ་རྒྱུད་ཡིན་ན་ཁོང་ཡུལ་ལི་ཀྲོལ་ཅིག་ཡིན་ན་ཅི་ཡིན་ན། ཁོང་ཡི་ཞལ་ཏ་ཚང་མ་མེད་ཁ་མེད་ཅོ་སེ་མ་ན་ང་ཀྲོ་ཅན་ཅོ་སེ་མ་ས་ཀེ་སི་ཊིག་ཟེར་ཤ་མེད་ན་ང་ཏང་སྐོར་རེ་ཏན་ཐུག་ལ་དགོངས་ས་མེད་ནོག་ཁོང་ཁོང་རི་མ་ན་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་སྤེ་ར་ཏང་ཏང་དེ་ཙ་ན་ག་ཕྱི་མི་ངུན་འོ་ཙོག་ཞལ་ཏ་སལ་ཁན་ཡོད་པ། ཕྲུ་གུན་ལང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཨ་ཁེ་ན་དེ་ན། སྤྱི་ཚོགས་སེ་ན་ཞུགས་པ་སང་ན། ཕྲུ་གུན་ལ་ལོབ་སོང་སེ་ན་ཅི་ན་མ་ན་ཁོ་མ་དྲག་ཅན་ཡོང་ཅིག་མ་ན་ཆུ་ཆུ་ན། ང་ངེ་ཅག་རང་ང་རི་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཅིག་ཅུ་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅང་ན། ང་ བརྒྱད་པེ་ན་སིལ་ས་ན་ཡིན་ཐིག་ཡོད། ང་ཧི་མི་སི་ཁར་ཐོད་པ་ཟེར་ཁན་ང་ཅི་གཉེན་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ལེ། ཁར་ཐོད་པི་ནོ་མེག་ང་ཏང་སས་པོ་ལ་བག་མ་སར་ཅན་པིན། གཉེན་ལ་སོང་པིན། བོ་སེ་ཡོད་པ་སང་ན་གཉེན་ལ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཅག་ནི་མཉམ་པོ་ཡང་གཏིང་མོ་སྒང་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་པིན། རྟ་ཁྲིད་དེ་སོང་པིན། རྟ་ཞོན་ནི་ཡིན་ན་ལེ། ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅང་ན་སླེབས་པ་ད་རེ་ས་ན་ཚུགས་ཚེ་ལོག་པར་བདུན་པར་བརྒྱད་པེ་ན་ཁོ་མག་ཞིག་ཁུར་ཡོད་པིན། ཁོ་མག་སྤི་ན་པེ་ནེ་ཁ་ཅིག་ཡོད་པིན། ད་ཨ་མ་སྟངས་ཟེར་ན་འདི་ཧ་ལ་ཁོ་མག་སྤི་ན་ཡག་སེ་ཁུར་རེ་སོང་པ། ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅང་ན་སླེབས་དེ་འདུག་པ་སང་ན་ད། བག་སྟོན་པོ་ཆོད་ཆོད་དེ་སྟིང་ན་གཉེན་ཚག་སྐྱོད་ད་ཚག་སྔ་ལ་ལམ་འཇུག་ཟེར་ས་ལ་ནོག་པ། ལམ་འཇུག་ཟེར་ད་ང་ད་ཕེ་མ་ཆང་མ་ཟན་མ་དེ་ནས་དེ་ཞུ་ཀ་ནི་ཞབས་ཕྱི་ངུ་དེ་ཚང་མ་ལ་ལམ་འཇུག་ཟེར། གཉེན་གྲོགས་པོ་ནི་པེ་ནེ་རེ་སལ་འདུག་པ་ལ་པ་སང་ན་ད་ལ་གྲོགས་པོ་ནི་མེ་སིང་སྟོབས་ལྡན་ངུ་དུ་ང་ཅི་ ཕྱི་མི་རེ་མང་པོ་ཁོང་ཡོད་པ་ཅིག་བ་སྐ་རད་པ། ད་ཁྱེད་ཅག་ནི་མ་ན་གཉེན་མ་ན་མང་སེ་ངེ་མོ་ནོག་མ་ན་ཁར་ཐོད་པ་ནང་ལམ་འཇུག་སྟངས་གོ་ཤ་ནོག་པེ་ནེ་ཁུར་ཡོད་ད་ལོ་ཡ། ཨ་དི་གཏིང་མོ་སྒང་གྲོང་ཁོ་མེ་མེ་སིང་སྟོབས་ལྡན་འཇིགས་ཤུགས་སེན་ཀྱང་ཡིན་པ་ལེ། མང་པོ་ཅང་མ་ཐང་རིས་ཀྱག་པ་མེ་ལེ། ཁོང་རང་ངུན་གཉེན་ཀྱག་ཡིན། ང་ད་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ནོག་མེ་མེ་ལེ་ངུན་ཏི་ཅར་ཡིན་ནོག་ཁོང་མ་རི་སལ་གོ་ཚུད་ཀྱང་ང་ཅང་མ་ཐང་ནང་དེ་ཙམ་ཅིག་ལྟོ་ཅ་མེན་ཀྱག་པ། ད་དེ་ཟེར་པ་སང་ན་ང་པེ་གོ་སྟ་མ་ན། ལམ་འཇུག་ཞིག་ཅང་ཟེར་ར་མི་འདུག་ཨ་མ་ཟི་མ་ན་གཏོང་ཟེར་རེ། པེ་ནེ་ཀ་ལེ་མ་བཏང་ཅང་འདི་ལམ་འཇུག་བཏང་ཅ་ཞིག་དེ་ན་ཟོ་ཀིར་མེ་ཁ་ཅིག་མེ་ནི། ཡ་ཅག་ཁོ་མག་ཞིག་རུ་རུལ་ཅིག་ན་རུ་ཀྱང་ཟེར་ཅན་དེ་ལ་དག་པེ་ཁུར་ཡོད་ངེ་ན་ལེ། ནི་ཙམ་ལེ་བཏང་གོ་ཤན་མེ་མེ་རེས་པ། མ་ན་ཉུང་ཙེ་བཏང་ན་ཀིར་མོ་ 20 བཏང་མ་ན་བཏང་གོ་སུ་ཁེ་ན། ལྟོ་མ་བཏང་ན་མ་ན་ 10 བཏང་མ་ན་ 10 རེ་བཏང་མ་ན་བཏང་གོ་ཤན་མ་ན་ལོ་ཡ་རེ། ད་ང་མ་ན་བ་སེ་ཟིང་སོང་ཉེ་རང་ལེ། ད་ཁྲེལ་པ་ཆ་ཆ་ཡོད་ས་མེད་རེད་བསམ་སེ། དེ་ག་ན་ན་རྒྱས་བིང་སོང་སེ་ནང་དུ་ཞིང་གི་འདུག་ཞིང་གི་ཏང་ཁེ་ཡོག་ལྟག་པོ་ན་ཞིང་ལོ། ཞིང་ཡ་ཡོག་ཞིང་དང་ཁའི་འདབས་ཡོག་པི་ན་སོང་སེ་ཁོ་མག་པོ་ཕིངས་སེ་རྩིས་པིན་ཉེ་རང་ལེ། ཙམ་འདུག་ལྟས་པ། ར་ར་རུ་ལེ་བཅུ་པེ་ཁ་ཅིག་འདུག་བཅུ་པ་ཅིག་ཟན་མ། བཅུ་པ་ཅིག་ཆང་མ། བཅུ་པ་ཅིག་ཞབས་ཕྱི་ཡ། དེ་ང་རུ་ཡ་རྩིས་པིན་པ། དེ་ཡང་ཁོ་མག་པོ་ཕིངས་སེ་ཁོ་མག་པོ་ཁུ་རི་ན་བ་རེ་རུ་ཡ་རྩིས་པིན་པ། ཟུག་ཅོ་ཅ་ཞིག་སོང་པ། ཨ་ལྟག་པོ་ལ་ཞིང་ཟུ་རུ་ན། ཁྲུ་ཡི་ཟུག་ཅོ་ལྟ་སེ་འདུག་སེ་འདུག་ང་ཉེ་ན་དེ་ན་ང་རི་ལྟག་ཁོ་རང་ན་ཨ་ལྟག་མ་ཞིང་པི་ཀ་ན་ཡིན་ནོག་ཟུ་རུ་ན་ཡི་ཟུག་ཅོ་ལྟ་སེ་འདུག་ཟུག་པ་ལྟ་ཅིག་སོང་བ་ཅང་ཡིན་ས་ཉེ་རང་ལེ། སོང་པ་སང་ན། ང་ནི་ང་ཅང་ཟེར་ར་མ་ཡིན། ཁོ་ནི་ཁོ་ཡ་མཚན་ཡི་ཆ་ཏིག་སོང་། ཙ་རིག་འདུག་སེ་རང་ཁུན་མ། ལའི། ཚང་འདུག་བ་ཚང་པ་ཀ་ཟེར་གི་ན་ཁུ་ཅི་ནི་མ་ན། ང་དེ་ན་པེ་ནལ་ཊི་སེ་ཟེར་ཡིན་ནོག་ལེ། ལའི། ཚང་འདུག་བ་ཚང་པ་ལོ་པ། མ་ན་ཧི་མི་སོ་མ་ཏྲ་ཅང་ངེ་ན་ལེ་མ་ན། ཨོ་ཙོ་ཙོ་ཆུ་ངུན་ཚང་མ། ཨེ་ཀ་ན་རེ་ལ་ང་ཡང་ཇི་ཡུ་ཐེན་ང་། ངེ་ཛ་བེ་ཡོད་ངེ་ན་ལེ། ཧི་མི་སི་ང་ཏང་ཨ་ཟུ་ཡིན་ནོ། ཧི་མི་སི་ཐེད་ཀང་པེ་ལེ། ཐེད་ཀང་པ་ཚང་ཡ་གཉིས་ཡོད་པ་ད། གཅིག་པ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ཟེར་ཅན། གཅིག་པ་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ར་མེད་ད་ང་མིང་བོ་རྗེད་སོང་སེ་མི་དྲག། བིལ་ཀུལ་གཉིས་ཀ་མ་ན་ཨེག་དམ་ཙོགས་ཡིན་ན་ལེ། ང་ཅག་ཡིན་ས་ཁེ་ན་ང་ཞིག་སྟེགས་མ་ན་ཧི་མི་སི་ཏིང་མོ་ཟང་ཡིན། རྟ་ཚང་མ་ཧི་མི་སི་རི་ཡ་རྒྱབ་པ་ནོག་པ། རི་ལ་རྒྱབ་ཅན་ཡོད་ཟེར། སྟེགས་མ་ན་མ་འབབ་ས་མ་ན་ཨ་ཀ་སོང་སེ་མ་ན་ལོ་སར་གྱི་ཁ་ཐུག་ཅི་ཡ། ཧི་མི་སི་ཀ་ལ་ཏལ་ཟེར་ས། འོ་དི་ངའི་མཛའ་བོ་ཡིན་པིན། ཚང་ཡ་གཅིག་པོ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ། ཧི་མི་སི་ཐེད་ཀང་པི། ཁོ་ཁྲིད་དེ་རྟ་ཕབ་པ་སོང་སེ། དེ་ནས་ཐེ་རེ་མེ་རེ་རྟ་ཕབ་པ་ཉན་ནས་ཧི་མི་སི་ཡུལ་ལ་ཁྱོངས། སུ་ནང་བཞག་སོ་མ་ཁོ་ལག་ཅིག་ཁུར་ཡོད་པི་ཉན་ན་ལེ། ད་ཟ་ར་ཆ་ན་ཅི་ཆ་ན་ཨ་མ་ཁོ་ལག་ཅིག་རུ་རུ་ཟི་བཏང་ས། ད་རེ་ཁོ་ལག་ཅིག་ཀ་ལ་ཏ་ལི་ཀ་སླེབས་པ་ཅིག་རྟ་ཟུམ་མ་ཉན་ནས་ན་གཉིས་ཀ་རྒྱ་ཀ་རྒྱ་ཁོ་ལག་པོ་སེ་དེ་ཟ་རྒྱ་དུ་ལ་རེས་པ་ཅིག་དེ་ན་ང་ ཁྲུ་ཟེར་ན་མ་ན་ཁོ་ཐེམ་ཁྲི་བཟང་པོ་ཡོད་པི། ང་ཞི་མེ་མེ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ངོ་མཆོད་པ་སོང་པ། མཆོད་པ་ཕུལ་ལེ་མེ་ནེ་མི་ཟ་ཅས་དེ་ཙ་ན་ཨ་ཟུག་ཡོད་པིན། ད་སྟོན་པ་བླ་མེད་སངས་རྒྱས་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ། འདྲེན་པ་བླ་མེད་དགེ་འདུན་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ་འབུལ་ཟེར་རེ་མཆོད་ཟེར་སུན་མ་ཅིག་ཁོ་ང་ལྟ་སེ་འདུག། ཁོ་ཅང་ཤེས་ས་མེད་ཀྱག་མཆོད་པ་ཕུལ་ལ། ཁྱེད་རང་མཆོད་པ་ཕུལ་ལ་མེད་ན་ལེ་ཟེར་པ། ཅི་ཡ་མ་ཕུལ་པ་ང་སང་ཕུ་ལེ། ཕུལ་ལ་ག་ནས་ཟག་པ་ལེ། ཡ། མཆོད་ན་ནི་ཟོ་མ་མཆོད་ན་ལྡོད་ལོ་ཉེ་ན་རེ་ཀུན་ཅེ་ནི་མ་ན། ཡང་སོ་ཁོ་ལ་ཁོ་ཁེ་ན་བཏང་། མ་ན། མཆོད་ན་ཟོ་མ་མཆོད་ན་ལྡོད་ལོ་ཉེ་ན་རེ། ཨོ་ཙོག་ཙི་ཀྲར་ཅན། དེ་ནས་ཁོང་མ་ཧི་མི་སོ་པ་ཀྲར་ཅན་ནོ། སྟིང་ན་ཉེ་ན་ལེ་SSB་ལེ་ཡོད་ཙ་ན་SSB་གེ་ཌི་ཀ་ཞག་ཤིག་ཨི་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ད་ཆེན་མོ་སོང་སེ་ནོག་པ་ད་མ་ན། ངའང་སི་པེ་ན་བཞུགས་སེ་ནོག། ཁོ་ཆེན་མོ་སོང་སེ་མ་ན་ད་མི་རྒན་གྱུར་རེ་ནོག་པ་ད། SSB་སྒོ་ཀ་ན་བོས་ཀན་ཅིག་འདུག་ཟེར་ང་ལོན་ཅིག་ཁྱོང་། ཁྲུ་བི་སུ་ནས་བསམ་སེ་ལྟ་སོང་ཡིན་པ། འོ་ཡི་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ཡོང་སེ་འདུག་དག་སེ་ཚང་ཡ་ལེ། དེ་ཐེད་ཀང་པེ། ངའི་མཛའ་བོ་ནོག་པ་ཁོ། ལའི་ཅི་བེ་ད་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཆེན་མོ་གྱུར་རེ་ལ་ང་ཅ་ནི་འདི་འདྲ་ཀར་མེན་ཡོད་པ་ཡ་འདི་ན་ལོ། ད་ཁྲིག་གི་ནོག་པ་ཅི་རང་ན་ཅི་ཅོ་བདག་ནི་ཡོད་པ་ལ་འདི་ནི། ང་ཚོར་ཆ་ད་འདི་ན་བཅུག་འདུག་ལོ་པ་བཅུག་འདུག། ཆུ་ཆས་ཁར་མི་འདུག་བ་ཅིག་ཅོ་སང་ད་མ་ན་ང་མ་ན་ལོ། ད་ལུ་ཅིག་ལས་ཁ་ཅིག་ཧྲིང་སེ་ཡོང་ན་ཅུག་པ། མི་རྒན་ག་ན་ཅུག་ཅན་འདི་ན། མ་ན་ཁྱེད་རང་སིལ་ལེ་མེ་ནོག་པ་ནི་ག་ན་ཅུག་ཅན། མ་སིལ་ཀ་འཇིག་ལེ་སྤ་ཅིག་མེན་ལེ། ཡང་དེ་འདི་ཀ་དེ་ཡོག་པིན་མ་ཁྱེད་ཆེ་ཡང་ཉུང་བ་རིག་སིལ་ནང་འགྲིག་ཀན་ཀ། ཨེ་ནི་ཅི་ཤེས་ཊྲིཊ་མེན་ཊ་ཟེར་ན་ཊྲིཊ་མེན་ཊ་ཡིན་ན་ཟེར་པ། འོ་ཊྲིཊ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ཡོག་པིན་མ་དེ་ཁར་ཇི་སྐོལ་ཀ་དེ་ཆ་ག་ཆོ། ཏོ་ལ་མ་ན་མ་འབེག་མ་ན་མ་སིལ་ནང་འགྲིག་ཐིག་འདུག་བསམ་སེ་ཏོ་ཅུག་འདུག་ཟེར་ལགས་པ། ཁྱེད་རང་འདི་ན་ཡོད་ཀ་ལ་སུག་ཟག་ཅིག་བ་མིན་པ་ཡིན་བསམ་སེ་ཡོངས་པིན་པ་ལོ། ཨེ་ནི་ཅི་ཤེས་ཟེར། ཁྱེད་རང་ག་རེ་ད་ཤིང་མཁན་ཤེས་ཟེར་ད། ཅི་ཤེས་ཟེར། དེ་ནས་ཀྱི་ཁར་ཇི་ཅོ་བ་ཤེས་ཟེར་ད་ཅི་ཤེས་ཟེར་དྲིས་པ། ཤེས་པ་མེད་ཧེ། དེ་ཚང་མ་ཅང་ཤེས་པ་མེད་མང་པེ། ཏི་ཀུ་རེ་སྐུ་བ་ཤེས་ཟེར་པ་ལོ་ཉེ་ན་རེ་ཀུན་ཅེ་ནི་ཟེར། ཏི་ཀུ་རེ་སྐུ་བ་ཤེས་ཟེར་པ་ཏོ་རོ་སྤ་མི་འདུག་བ། ཏི་ཀུ། དོན་དག་པོ་པེན་ཊིང་ཅོ་ཉན་ནས་ཟེར་ནོག། རྩི་བཏང་ཉན་ནས་ཟེར། འོ་ཙོགས་སི་ཁོ་གི་སྤེ་ར་ཟེར་སྟངས་པོ་ཁོ་རང་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་པའི་འདི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། མ་ཅད་ཅད་མ་ན། ཡོད་པ་ད་མང་པེག་སྐྱོ་ཅེ་རག། དེ་ནས་འདི་རིང་ཆ་ཆོས་མང་སེ་ཡང་མང་པེག་ཟེར་ཐུགས་རི་དགོངས་པ་མ་སོང་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་ཨང་རྒྱལ་ལ་ཇུ་ལེ། ཡང་ཡེ་སང་སྟིང་མ། དེ་ནས་ཁ་སར་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཡིན་པས་ཡང་། ང་མ་ཧྲན་མ་ཡང་སྤེ་ར་མ་ཞག་ལྟར་དེ་མེད་ཀྱི་ཏུ་ཡོད་ན། དེའོ་ཚར་ཆུ་འདེ་ཏི་ན་མེ་མེ་ང་ཏང་ཨུར་བི་ཅ་མེ་མེ་ཕུན་ཚོགས་མེ་མེ་གཞུང་ཡི་ཞལ་ལྟ་རེ་ཕུལ་ཡིན། ང་ཏང་དབོན་པོ་མེ་མེ་དཔལ་འབྱོར་རི་ཞལ་ལྟ་རེ། ང་ཏང་སྐྱུ་རུ་པའི་ང་ཏང་ཨ་ཞང་ལེ་ཁོང་ཨང་ཅུག་ཞུ་བ་ལོ། ཁོང་ངི་ཞལ་ལྟ་རེ། ད་རུང་མ་མང་པོ་ར་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་ཚིར་ཚིར་ལ་དགེ་རྒན་རང་སན་ཆ་ལ་ཕུལ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།